Ili Khanot Riva hoi. I Somdalwui einana. I hi 1939 li pharai. Aja rāshungda zingkum 87 zatdalei makuprana. I Pettigrew College wui principal akha sāsai. Arui ina hāngkhangai pava, achālakhawui iramli, ithum Tangkhulwuili atamlila themkhayāli kachang mi akhana. Iramli ithum sotnao. Arui Mr. TH Muivah, Mr. Yaruingam Shimrang, ava okathui eina kānhaira. Ali Khaplang group na sāthatkahai chili kachangna. Khangateitei ithum sotnao kachungkhala leipampamei, Somdalli yung. Kha matailāk eina ina hāngkhangai pava, Mr. Thuingaleng Muivah hi ili zingkumva ana rarmei. Kha ini ya mashitlāka. Ana rarmeihaoda, ot kasā katongali ana ili thāna. Yaowui thi shullaga kazatna. A hi 1956 li Ukhrul High School wui eina, chiwui atamli a Tangkhulli Ukhrul High School himang mate, maleisāmana khangatei. 1956 li matric pass sāi, Mr. TH Muivah. Iva Somdalwui eina, Somdal High School wui eina, 1960 li matric pass sāi. Mr. Thuingaleng Muivah hi intermediate, chitharan atamli a intermediate hosai. Arui class 12, higher secondary hohaira. Intermediate hi Barapani Union Christian College wui eina pass kasāna. 1958 li thāda leira. Ila Barapani Union Christian College li zingkum akha intermediate first year tama. Kha ina pamngaina thuda second year pava Shillongli Saint Edmund's li ungshoktamkahaina. Thāda i 1960 li matric pass kasāna, 1962 li i intermediate pass sāi. Thuingaleng Muivah va 1960 hi Saint Anthony's li, ana Saint Anthony's College li tam, ina Saint Edmund's College li tama. A hi 1960 li BA pass sākahaina with honors in economics. Iva 1964 li Saint Edmund's College wui eina BA pass sāi with honors in economics. Ini ngachai subject la. Chitharan atamli a pol science eina economics department hi ngarumsāda. Thāda ala economic honors khui, ala economic honors pass sā, ila economic honors pass sāi. Ina machukvāakha Tangkhulli ini khanina, chiwui atamli honors kaji hi sālāka. Tangkhulli ini khani mang honors pass kasā chi yang. Chieina BA pass sākahaiwui thili Thuingaleng Muivah hi Gauhati University li 1962 li, 62 tātamlaga chili pol science MA pass sākahaina. Iya 1966 li, ila chili tātamli papama, Gauhati University li. 1966 li pass sāi. Thāda sāda, lairik katam atamli ini thāda mashitlāk eina, apamla Shillongli pamda thuihaoda, khula akha sāhao, ramli langnuila kala mashit thaoda, mashitlāk eina okthui kahai. Kha MA pass sākahaiwui thili, ina kaphaning thākha i kachangkhat yapchak, maphaningungra thura kha 1964 li underground vākahai thai da lei. 1964 thai. 1964 wui September maningakha August chithāda leira. Thāda aja rāshungda chi 61 years shukahaira da. Ana lungli kachang chi yang. Kha ina chonthang newspaper li pākhuiya Akato Varesuina kahāng 1973 li akshida iramli ungmi ji. Da chiwui eina 73 wui eina chak sik ja 52 years. Maunglākla aja 52 years wui thili ungki jina ungki ji. Ya? Ina aja 2020 wui January li, i ali Hebron li chānsam panga. China iniwui khanaowa samkaphangna. Kha leader va ana ayarli zatlaga India government na India li unglu, pamlu jihaoda khaung atam chiliva ishi family katonga, i preivala, ishi naongalāva khani, ishi wunga mamlei sāthuda a mazangmana, iruiva kathā ithum katongala samphanga, Hebron li, jihaowa ungda khalei atamna. Chithāda sāda ithum samkaphang chi toilāk eina samkaphang maningmana. Kha Hebron li pamlakhava, a samkaphang hi khani ithum shaira da, leira da phaninga. Ina 2022 wui atamli January kachāngli thāda, samkaphang chili teokha ngachānhaisai. Naomeikapta samkaphang nani. Dimapur lina chi chang. Thāda aja i, ai thāda ungra da lamshitsang sāmana. Kaphaning lam phaningsāmana. Kha iwui ningli, eish, mathiranglaga akshida samphang sik chi chong, kaji chi i phaninga. Kalala, aja ili ungra kajina i awui vang. A ungra da kashā eina haophokta thang kajida iwui ready sāsai. Iwui masotnaolāk khu ina leishimei kapchao sotnao khani. Ani break khanili hapik nom leilākla, chingri Somtalli kathānungmilāklu kaji hi i atam hida poi. Kalala aja chang chi yang, zingkum chi yangakha, i 87 makuprang, 87 zatda lei. Ala 91 makuprang, ana zingkum mati ngateina ili. Ala 91 makuprang. Da sāla sārkahai atamna. Kha Varena lumashanmida ani break khanili, mirin hili, wok kapai samphangrumna jo. Kalala a mathiranglakha, a wok tui hi makanthuiranglakha, India government na ishi Nagabing khararchan kasā hi kupnao sik chi chong, Vare, kakupnaolu kaji hi atam chida. Arui rāshungda i seihā sāi. Chi iwui ningkachāng. Arui ina machuklaga shānkhanang atam tharan, iramli ili rarkhamei hi Thinglengmeiva zangda mi tharuk mang lei. Ila khararnaoli zangkahaina. Da ithum atam hi pana kamang ramani, saikora hi Varewui khangarānna. Kha hikathā okthui bishman ranglakha, masotnao, iwui masotnao leikashi Thinglengmeiva Somtalli ungra jida kasā hi, Varewui khangarānna kha Varena ngarānmida, kaphā eina ini samphangrokra kaji hi machukda lei. Ukhrulli unglaga yaruina welcome sālapai. Iva chili mavāmara, yarui chili i vākhavai lam maleimana. Kha iramliva i thangkha atam kachā chi yanglaga tāsamphangra kaji hi i program. Ungrum irangkha thot akhana chipai, 60 years. 60, 61 years kākahai kaji hi sāngkahaina. Iwui thili, zingkum hangthukwui thili samphangki kaji. Hi, ini okthui makānranglaga samphangsi kaja kayākha ringphāra. Iwui vānga, ini okthui makānranglaga i Somdalli akshit samphangkhuira kaji hi ringphālāk eina i hongda khaleina. Oh, ina hi vāng Vareli seihā sāi. Vareli seihā sāchingi kathālala, aja hili i saklāk eina kachungkha hithāda Vareli seihā sākahaina. Chingri nong shungranu, makhon tālāk karanu. Da aja hithāda government na mayākhami hiva ringphāi. Aja ina ringthākha, Meitei tampākwui mi kachungkhala ali welcome sāda lei. Aja athumli ungayi, ungayi phalungra. Nagabingli kathānana kaji mayālaga ringphālāk eina welcome sāmida khalei chiva, Vareli ningshi. Varena somiranu. Vare khar okpaimiranu. Okthuili yurwui vāng hiyākha chotda, awui mirin chupda lairik tamkhui khalei laga zatkahai yaronnao kati. Nao ina ringthākha, Somdalwui eina zatthui kahai atam chi, zingkum chi 27 years, nika 28 years da leira. Zingkum 30 lam kharang sāchinga, ya. MA pass kasā hi, ithum zingkum 30 lam kharang kapā sākahai serna. Ali ina ringthākha 27, nika 28 years da leira. A kavā chi, ithāuna ram hili pamlaga mathālāk eina yanglu chu, i zatluka, i chi, arui phaninglaga i chāntangai, khananglāk. Ya? Kha mikumo mirin hi Varewui pāngli khalei da. Ana mayonmida ila, iwui mirinli i kakhanang kachot samphangki, shai kashumi sādala okthuira. Thālala ili Varena mahorai. Alila Varena mayon khami mangaina, arui rāshungda, khikha haophok lom leila, chingri eina okthui khangasak hiva, Vareli ningshi. A hiva, ining nuilaga ina masota ina thei, ana sāra kaji chiya, thāda sāphalungra kaji lei, kathi kharing maleimana. Mikhui phalungra kaji. No? Mikhui phalungra da kazat. Sāla makakhuiyamida. Iramli ithum nuilaga, kahaina tong kachak lei da, kahaina singlaga tonglaga chang, laga zatchinda kahaina. Chi step eina kaikhava lungkhorda. Chi mi kapu chi iramwui lungkhor akha da. A chi kashap chinda. No? A chi kashapda i am karar chinda, kashap. Ana sāra kaji chiya. Thāda, kashoi kahai mang mang. Sāphalungra. Kala ithum nuilaga ina arui, naosang sālaga phaningkhui guide, paper eina sā guide hi ya, awui eina chi mi kapda ithum sākhanao da. Da ithumwui ngachaili, ana zingkumla rarmei. Theithang ngameila ana rarmei haoda, ana theimi haoda, ana thāna, ithumla kashung. Da ana thāda chat chat kasā chi ithumla shurchin. No? Da hithāda sāda, o, psychology phaninglaga leishilāka. Da Saint Anthony's College li, lairik ngameina, thingleng katamda lei chi. Ipāna Saint Anthony's College li tamda lei. Da chi matamda. Da ana college atamlila, ithum Naga, no, lairik tamnao, tikda, Shillong lo. Nagaland shongwui na, lairik tamnaobing ya, Manipurwui lei chukmei kharchinda. Hikathā Naga Student Organization leisāhaoda, hikathālila chuilāk chinda. Kha ava, lairik tamlaga ina politics ningsanghaoda. Ina kahāng cinema li, ina kaphaning jiakha ithum cinema li rākhayang atam tharan, politician akhana makaphāmina ali, khaina rākatho chi, ani thāda khai chi yonkhuilaga kashum singda lei na, kashi, ashida laga, chikathā kathei chi a ringphāna jida. China, chithāki china. Sāra kaji chi awui ningli, thāda sāphalungra kaji akha lei china. Da ana cinema li thāda, actor pā china khai chi shumlaga, ashi long kathā kathā awui pangshap chi ya, thangā kaphā chi, chi ani appreciate sāna jida lo, da chikathā, thāda khangatei teina hi yo, kasā khavā chi. Da ava ka, lairik tamlaga ina politics la ning samphangkahaina. Chieina thāda MA kupalaga, ina khanina thākha, MA kupalaga zingkum khanimang da leira. Iram lung kapam chi. Zingkum khanimang pamlaga thuihaina. Lairik tamkahai chili ithum matheilu, chithāda rāra, alung zangkahaiwui thiliva, marak khali ungla lam theira, thulāng athumda chat rokho da. Chithāda, katei hāngkahai mi akha pam.